Nā Epitetore e piti tō Torinetia ra, ʻo tā tātou ia tuatāpaparaʻa i roto i te roaraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa. E hoa here mā, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te fārerei faʻahou nā roto i teie nei rāveʻa, i teie nei mahana ʻāpī, i roto i teie nei hepetoma ʻāpī tā tātou e tere atu nei. Nō reira, te vāhi te reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, ʻaore rā te mauhaʻa tā ʻoutou e faʻaʻohipa ra nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa e vauvauhia atu i te mau tāvini o te Atua i mua ia ʻoutou, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha tā mātou e faʻatae nei. I roto i te pū nei, tē vai nei ʻo vau nei, ʻoia hoʻi, ʻo tē rautī atu i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, Losam Kiu Adeline, e tē vai nei tō tātou nei taeaʻe, te taeaʻe Anselme tāʻu e fāriu nei, ʻia ora na, ʻia ora na te taeaʻe. ʻIa ora na maitaʻi tuahine Adeline, e māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, e ʻia ora na atoʻa tātou i te aroha o te Atua, e i roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa tāna parau, te riro e faʻaitoito i te tautururaʻa, ʻia ʻite tātou e aha te piʻiraʻa, e aha te mau tītauraʻa tā te Atua e faʻatae mai nō tātou, te tau tā tātou haere nei. Nō reira, ʻia ora na tātou, nā poro e maha i Porinetia nei, e maitaʻi ia tātou i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō reira, tātou i Porinetia nei, e ʻoutou e pārahi atu ānei i rāpae ʻau ia Porinetia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e hou tātou haʻamata atu ai i tā tātou tumu parau, tumu parau faufaʻa mau nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi te hōʻē tāviniraʻa tūraʻihia e te here, ʻaore rā tūraʻihia e te aroha, e faʻaoti ia tātou i te hōʻē pure nā mua, nō te tītauraʻa i te vārua maitaʻi e arataʻi i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua here i te raʻi teitei, ʻo ʻoe e tiʻi i te hanahana e te hāmani maitaʻi, ʻo ʻoe nei te ʻāʻau i teie nei taime, i roto i teie nei fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai te vauvauraʻa i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, i mua i tō ʻoe ra mau tāvini, i mua i tō ʻoe ra mau tamariʻi, ʻo tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Arataʻi mai rā ʻoe i teie nei tuatāpaparaʻa, nō tō ʻoe ra hanahana nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua. Mā te tāmā mai tā mātou nei hapa, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Te hōʻē tāviniraʻa tūraʻihia e te here. ʻOia ia e hoa here mā. Tā tātou ʻīrava tumu tō roto i te Torinetia 2, i te pene 2, i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. I pāpaʻi hoʻi au i te parau ia ʻoutou, mā te pohe rahi e te māuiui rahi ʻāʻau. E mā te roimata rahi hoʻi. E ʻere rā e faʻaʻotoraʻa atu ia ʻoutou, ʻia ʻite rā ʻoutou i te rahi o tōʻu nei aroha ia ʻoutou na. E aha te hōʻē tāviniraʻa tūraʻihia e te here? E aha te huru o te tāviniraʻa a Pauro? Tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nō te poto o te taime, e ʻimi atu ia māua i te rāveʻa ʻia nehenehe ʻoutou ia māramarama mai, terā rā. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, nō teie nei hepetoma, tō roto i te Torinetia 2 i te pene 1. Te pene 1, e pūʻoi atu tātou i roto i te Torinetia 2, i te pene 2, mai te ʻīrava 5 haere i te ʻīrava 17. Nā ʻoutou i te reira e faʻanavaʻi atu i roto i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa. Taeaʻe Anselme, Torinetia 2 pene 1 ʻīrava 3 e tae atu i te 7. E aha te poroʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou i teie tau? Nā roto i tōna tāvini ia Pauro. ʻOia mau, e tuahine Adeline, māuruuru, teie nei, nō te hiʻo tātou i te reira, mea hau aʻe hoʻi tātou ʻia taiʻo roa mai te taiʻo, mau puʻe ʻīrava. Parautia. E nehenehe atu e hōroʻa te tahi mau manaʻo. E Torinetia 2, te pene 1, mai te ʻīrava 3 haʻamata atu ai ia. E te manaʻo rahi tāʻu e tāpeʻa mai ra, tē nā ʻō ra, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, te Tumu o te Aroha, e ʻo te Atua nōna anaʻe te māhanahana. Te tahi manaʻo mātāmua, mai te mea ra e, te poroʻi e faʻataehia mai ra, maori ia ʻite tātou, ia fāriʻi tātou, te tauturu, te mau maitaʻi atoʻa, nō roto mai i te Atua ra. ʻUa riro noa ra, mea Pauro mā, e tāvini ia rātou nō te pūpūraʻa mai te ʻohipa tā te Atua, te parau tā te Atua e faʻaurua mai roto i te mau ʻāpōtetoro. E mai roto mai te mau ʻāpōtetoro, e te pūpū mai ai i te reira. E roto i te manaʻo ʻīrava mātāmua, nā ʻō ra, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. ʻOia te Tumu o te Aroha, e ʻo te Atua nōna anaʻe te māhanahana. Teie nei, mai tā tātou e ʻite i roto i te tuatāpaparaʻa nei, tē faʻaʻite atu ra, mea rahi te mau fifi tā Pauro e faʻaruru roto i tōna tere pororaʻa ʻevaneria, ʻaita i manino noa, e nehenehe taua tere vete noa, e mea, e maitaʻi noa te tere, ʻua fārerei tōna te mau fifi. I roto rā i te reira mau fifi atoʻa tāna e faʻaruru, mau pāpū rā ʻōna ē, nā te Atua ʻōna i tauturu mai, nā te Atua i haʻamaitaʻi, nā te Atua i arataʻi i tōna haereʻa. E mea rahi mau parau faʻaitoito tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te mau ʻīrava nei. I roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra: ʻO tē haʻamahanahana mai ia mātou i tō mātou mau pohe, i tō mātou mau pohe atoʻa nei, ʻia tiʻa ia mātou ʻia haʻamahanahana i te feiā i roʻohia i te pohe ra, i te mahanahana a te Atua i mahanahana ai mātou iho nei. Nō reira, ʻua tauturu mai te Atua ia rātou, ia Pauro e tōna mau taeaʻe atoʻa tei ʻāpeʻe i roto i te pororaʻa ʻevaneria. E noa, tāʻu faʻahiti ra, ʻua fārerei atoʻa rātou te fifi, te mau hāmani-ʻino-raʻa, i roto i te pene 2, ʻīrava 14, tē faʻahiti ra te mau pohe tā Pauro i fārerei, mai te mea rā ʻua pehi roa atoʻahia Pauro i te ʻōfaʻi, hōʻē taime, e hānere atu, i roto rā i te reira mau fifi tā rātou i fārerei, tāna e fārerei, ʻua fāriʻi ʻōna, nō ʻō mai te haʻamaitaʻi i te Atua ra. E nō te mea ʻua roaʻa mai iāna te haʻamaitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e au atoʻa na ʻia faʻaʻite i te mau maitaʻi atoʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, e fāriʻi mai, ʻoia hoʻi, i roto i te ʻĒkālesia. Teie manaʻo mātāmua, e tuahine Adeline, i niʻa iho i te parau. Mea ʻia ʻite maitaʻi ra tātou, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai, e nā te Atua e tāmahanahana ia tātou i roto i te mau fifi tā tātou e fārerei. Teie manaʻo mātāmua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselmo, ʻia tiʻa pāpūraʻa mai te reira, parau tiʻa te reira hoʻi, here mā, i roto i te mau fifi tā Pauro i faʻaruru mai, tē pāpaʻi nei ʻōna i taua ʻepisetole reira i tō Torinetia, e tē faʻaʻite nei ʻōna ē, noa atu te mau fifi tāna i fārerei, nō te mea ʻua tāʻirihia ʻōna, e ʻua pehihia i te ʻōfaʻi mai te reira parau iho ra, e i roto i tōna haereraʻa i te pahī, mea rahi, ʻua rau te mau fifi tāna i fārerei mai, e tē haʻapāpū mai nei rā te reira ia tātou ē, i roto i tō tātou nei mau fifi tā tātou e fārerei atoʻa nei, ʻo te Atua anaʻe tē nehenehe e tāmahanahana mai ia tātou i roto i tō tātou nei mau fifi. Haere ā tātou. ʻEita atoʻa paʻi tātou nei haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, au, e vau, au, e mea nāʻu terā faʻanahoraʻa, mai ia Pauro te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai nei, tē fāriʻi ra Pauro, e nehenehe ʻoia e au matara mai i roto i tō mau fifi ra, nō te mea tē vai ra te haʻamaitaʻi a te Atua, te arataʻiraʻa i tō rātou haereʻa. Torinetia 2, pene 1, ʻīrava 8 e tae i te 11, e taiʻo atu ia tātou. ʻAita hoʻi mātou i hinaʻaro, e te mau taeaʻe, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i tō mātou pohe, ʻa roʻohia mai ai mātou i ʻĀtia ra, e i hea nei ʻia huahia mātou, ʻaita atu ra ʻo mātou pūai. E ʻaita roa mātou i manaʻo e ora. E manaʻo pohe tō mātou i roto ia mātou iho, ʻia ʻore mātou ʻia tiʻaturi ia mātou iho, i te Atua rā, i tei faʻatiʻa i tei pohe ra. ʻO tei faʻaora ia mātou i taua pohe rahi ra, e tē faʻaora noa nei ā hoʻi. ʻO tā mātou hoʻi e tiʻaturi nei ē, nāna e faʻaora ia mātou. ʻO ʻoutou hoʻi, i te ʻohipa atoʻa ra, i te pure ia mātou, ʻia haʻamaitaʻi te taʻata atoʻa e rave rahi i te Atua ia mātou, i te maitaʻi i noaʻa ia mātou, i te taʻata atoʻa e rave rahi ra. Taeaʻe Anselmo, e aha tā Pauro e faʻaʻite mai ra ia tātou i roto i teie nei mau ʻīrava? ʻĒ, ʻoia, mai te mau manaʻo mātāmua ia, i roto i terā mau ʻati tā rātou e fārerei i roto i tō rātou tere pororaʻa ʻevaneria, i roto paʻi i terā ʻīrava 8 nei ra: ʻAita mātou i hinaʻaro, e te mau taeaʻe, ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i tō mātou pohe. ʻOia hoʻi, ʻaita rātou i pohe i roto i te mau fifi ra tā rātou e fārerei mai. Faʻaʻite tā. Ā? Faʻaʻite tā i te pohe. E, fātata ʻua tae mai pohe, mai te mea ra ʻua piu atoʻahia ʻo mea, ʻo Pauro i te Atua. E toru taime. Tāʻiri e te Atua, tō rātou, tōna tere atoʻa nā niʻa i te mau pahī. ʻUa iri rātou i roto i te miti rahi, faʻaruru rātou i te reira mau mea atoʻa, te reira mau fifi atoʻa, mea ʻaita rā rātou i paruparu. ʻAe, i roto i te ʻīrava mea e 9, tē nā ʻō ra: E manaʻo pohe tō mātou i roto ia mātou iho. ʻUa tae roa paʻi hoʻi te mea, nā rā rātou ia, e pohe paha ia tō muri mai, nō roto i te mau fifi atoʻa e fārereihia. ʻUa manaʻo rātou e pohe rātou. ʻIa ʻore mātou ʻia tiʻaturi ia mātou iho. Terā, ʻaita paʻi rātou i, ʻua iho tō rātou tiʻaturiraʻa, e pohe mai, e fifi mātou, e ʻaita paʻi e manuia. ʻUa tuʻu rā i roto i te Atua, e te vāhi faʻahiahia roa, te pae hopeʻa paʻi terā ʻīrava iva, nā reira, i te Atua rā, ʻia ʻore mātou ʻia tiʻaturi ia mātou iho. I te Atua rā, i te faʻatiʻa i te pohe ra. Te mau fifi atoʻa tā Pauro e fārerei ra, e tōna mau taeaʻe atoʻa paha nā muri iāna. Mai te mea rā e pohe teie e tae mai nei. E te manaʻo hopeʻa ra nō rātou, nō rātou paʻi e pohe. ʻUa haʻamau rātou, rātou tiʻaturi i niʻa i te Atua, tei faʻatiʻa mai i te feiā i pohe ra. Teie nei, ʻo Ietu, ʻo Ietu tei pohe nei i te tātauro, ʻua tae ra te mana o te Atua ʻia faʻatiʻa faʻahou mai ia Ietu. Mai te mea rā, te hiʻoraʻa tā Pauro e faʻahiʻo mai ra ia tātou i teie mahana. Roto i te mau fifi, mau tōpūpūraʻa tō tātou haereʻa i teie mahana nei. Hepohepo noa atoʻa tātou i te tahi faito, ʻaita paha tātou i te reira tuʻuputa nō te maiharaʻa mai rāpae. Haʻamanaʻo rā tātou, ʻua pohe Ietu nō tā tātou hara, ʻua pohe Ietu nō tātou tātaʻitahi. ʻIa ʻati pāpūhia rā tātou i roto i te Metia, tē vai ra ia terā tiʻaturiraʻa nō te tiʻafaʻahouraʻa o te feiā e pohe, ʻia tae anaʻe mai, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu mai niʻa mai i te mau ata o te raʻi. Te reira atoʻa te faʻahiʻoraʻa tāʻu i ʻite ra tā Pauro e hōroʻa mai ra, roto atoʻa i terā pae hopeʻa, i te Atua rā, i te faʻatiʻa i te pohe ra. Nō reira, mau fifi atoʻa e tae mai, e ʻite atoʻa rā tātou, e nehenehe tāʻu e faʻahiti i te mea, te pohe o Pauro. Mai tāpūhia na te ʻarapoʻa, hāmani nei hoʻi ʻōna. Nehenehe iāʻu e parau i teie mahana, hou ʻo te reira mau fifi e tae mai nei ia Pauro, mau tiʻaturi Pauro i te Atua, te nehenehe e faʻatiʻa mai te feiā e pohe. ʻIa tae i tōna mahana, e tiʻa faʻahou mai ʻo Pauro, ia au tā te Atua i faʻaherehere nōna. E nō reira, roto i te mau puta Timoteo, tē vai ra te mau faʻahitiraʻa tā Pauro e faʻahiti ra nō tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻia tae anaʻe tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō tātou atoʻa i teie mahana, faʻaitoitoraʻa ia tātou, e mau pāpū te tāviniraʻa i te ʻohipa a te Atua. Te hōʻē tāviniraʻa tūraʻihia e te aroha, tūraʻi e te here. E, te haʻapāpū mai ra ʻo Pauro nā mua atu, i roto i tō tātou mau fifi, nā te Atua e tāmahanahana ia tātou. E teie, te haʻapāpū faʻahou mai ra ʻo Pauro, ʻeiaha tātou e tiʻaturi i niʻa i tō tātou pūai, i tā tātou mau rāveʻa, e tiʻaturi rā tātou i niʻa i te Atua. Nāna hoʻi ia e iriti mai ia tātou nā roto i terā mau fifi. Torinetia piti, pene hōʻē, ʻīrava 12, 14. E taiʻo atu ai te reira. Teie hoʻi tō mātou ʻoaʻoaraʻa, te ʻite o tō mātou ʻāʻau, e mā te rōtahi o te ʻāʻau e te haʻavare ʻore i te Atua, e ʻere tō te paʻari o te tino, nō te maitaʻi rā a te Atua. Tā mātou haʻapaʻoraʻa i te ao nei, i teie nei ao, e rahi atu ā ia, e rahi atu ā ʻoutou. ʻAita hoʻi ʻo mātou parau ʻē i pāpaʻi atu ia ʻoutou na, ʻo tā ʻoutou ā hoʻi e taiʻo na, e tā ʻoutou i faʻatiʻa na, e te manaʻo nei au e faʻatiʻa ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻa ra. ʻĪrava 14, ʻua faʻatiʻa e tahi pae o ʻoutou ia mātou nei, e ʻo mātou hoʻi tō ʻoutou ʻoaʻoaraʻa, mai ia ʻoutou atoʻa hoʻi e riro ei ʻoaʻoaraʻa nō mātou, tae i te mahana o te Fatu ra ʻo Ietu. E aha te huru tāviniraʻa e ʻitehia nei i roto i te manaʻo o Pauro, ʻo tāna e faʻahiti ra nā roto i teie nei mau ʻīrava? E mau, tē vai ra hoʻi te huaʻa faufaʻa rahi roa tā tātou e au ʻia pāpū mai nei, roto i terā ʻīrava 12. Pardon. Teie hoʻi tō mātou ʻoaʻoaraʻa, te ʻite o tō mātou ʻāʻau, e mā te rōtahi o te ʻāʻau, e te haʻavare ʻore i te Atua. Nō reira, tā rātou tāviniraʻa, e tāviniraʻa poromou, tāviniraʻa pāpū, e roto mā te ʻāʻau pāpū maitaʻi. E roto paʻi i terā manaʻo o te parau ra, e o te ʻāʻau e te haʻavare ʻore i te Atua. E ʻere i tō te paʻari o te tino, nō te maitaʻi rā o te Atua. Tā mātou haʻapaʻoraʻa i teie nei ao, e rahi atu ā ia. Ia, tā rātou tāviniraʻa, e ʻere paʻi tāviniraʻa i niʻa hoʻi te ʻite paʻari, i niʻa hoʻi te māramaramaraʻa o te taʻata, te ʻaravihi o te taʻata e Pauro ra, e ʻaita atoʻa hoʻi ʻo Pauro e fāriʻi ra nōna teie ʻite. Nō te mea rā, ʻua fārerei ʻōna ia Ietu Metia, e te mau parau atoʻa tāna e aʻo ra, nō roto mai ia i te Atua. E te reira paʻi te vāhi faufaʻa rahi atoʻa. Nō reira, nō teie atoʻa mahana nei, tē vai nei teie nei parau pāpaʻiraʻa moʻa. E te parau o Pauro roto i te Timoteo, e pene toru, ʻīrava 16. Te mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai te Atua. E tiʻa ia tātou ia faʻaʻite teie parau i pāpaʻihia. E hapa ia ʻanoʻihia, e hia tupu te mau ʻanoʻi ra i roto, e riro atu ra ia e turori, e ʻere nō ʻō mai te Atua ra. Nō reira, ia nehenehe ia parau nā te Atua ia faʻataehia mā te ʻāʻau poromou, mā te ʻāʻau haʻehaʻa, ʻĀʻau rōtahi. ʻIa rōtahi, ʻia hōʻē te manaʻo i niʻa i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, e au ia faʻarahia. Te manaʻo tāʻu tāpeʻa mai roto teie mau ʻīrava nei. E te ʻoto mai tātou i te ʻīrava 17 tae te 22. Tēnā ʻō ra: E taua ʻōpuaraʻa hoʻi nāʻu ra, e parau māmā ānei tāʻu? E te mau mea tāʻu e ʻōpua nei, i ʻōpua ānei au i te au i te tino ra, a riro ai tāʻu e ʻoia, ʻoia, e ʻaore ra, e ʻaore, ʻaore? E parau mau rā tā te Atua ra, e ʻere ia tā mātou parau i parau atu ia ʻoutou na i te parau, i te ʻoia e te ʻaore. ʻAore hoʻi te Tamaiti a te Atua ra, ʻo Iesu Mesia, i parau-haere-hia e mātou, ʻo vau, e Turiano, e Timoteo, i ʻō ʻoutou na, i te ʻoia e te ʻaore, tei iāna rā te ʻoia. Te mau mea atoʻa a te Atua i parau mai, ʻo ʻoia anaʻe ia i roto iāna. E ʻāmene hoʻi i roto iāna, ʻia maitaʻi te Atua ia mātou nei. ʻĪrava 21: ʻO te Atua hoʻi tei haʻapāpū ia mātou e ia ʻoutou atoʻa i roto i te Mesia ra, e ʻo tei faʻatāhinu hoʻi ia tātou nei. ʻOia hoʻi tei tāpaʻo mai ia tātou, e ʻua hōroʻa mai i te tārahu ra i te Vārua i roto i tō tātou ʻāʻau. E teie nei, e parau atu au i te Atua ei ʻite i tāʻu vārua nei, e i faʻaherehere au ia ʻoutou i ʻore au i tae vave ai i Torinitia na. Ia, mea rahi mau parau tā Pauro e hōroʻa mai, e mea rā, i roto i te mau ʻīrava i muri mai, e ʻite tātou tē vai ra te feiā tē faʻahapa ra ia Pauro. E nō te aha terā mau faʻahapa i te parau atu e tiʻaturi maitaʻi ia Pauro, nō te mea tē vai ra te manaʻo e huti ra i te tātararaʻa i te paʻari o te taʻata. ʻĀreʻa rā Pauro, tē vaiiho noa ra ʻōna tāna ʻāvaʻe ia i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, ia au tei faʻaurua mai te Vārua Maitaʻi. ʻAita ʻoia nei e taui ra i te faʻanahoraʻa. Nō reira, tē pāpū maitaʻi ra tōna haereʻa, e te mau mea atoʻa a te Atua i parau mai, e ʻoia anaʻe ia i roto iāna, e ʻāmene hoʻi i roto iāna, ʻia maitaʻi te Atua ia mātou nei. Nō reira, terā haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i teie mahana, e nō tātou i te mea nei, maori rā, te parau tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, ʻo te parau ia e au ʻia peʻehia. E ʻite tātou roto i te mau ʻīrava i muri mai, tē vai ra mau faʻahaparaʻa, ʻaita rātou e māuruuru ia Pauro, nō reira, tē vai ra te tahi mau parau tā Pauro i roto i te pene mātāmua, Torinetia 1, e pene 16, mea rahi te mau parau ʻetaʻeta, mau aʻoraʻa pāpū tā Pauro e hōroʻa ra, e ʻua pēpē paha te tahi mau taʻata i tāna mau aʻoraʻa, e nō reira, hinaʻaro ra Pauro i roto i teie tuatāpaparaʻa nō te mahana, haʻapāpū vau tōna ʻatiraʻa. Te mau parau atoʻa tāna e aʻo mai ra, nō roto mai te Atua ra, e teie nei e taui. ʻIa faʻaʻitehia rā te parau mau tā te Atua i hōroʻa mai, te reira hoʻi parau. ʻA fāriʻi i te tahi pae, maitaʻi ia, tē ʻore e fāriʻi ra, nāna hoʻi ia tāna māʻitiraʻa. Nō reira, e riro tāna parau ei mea maitaʻi, e riro ei mea maitaʻi nō te tahi pae tē fāriʻi e nā ʻō mai te Atua ra, e tātāʻī ia ʻoe i tō ʻoe oraraʻa. ʻO tē ʻore rā e fāriʻi ra, peʻe hoʻi te taʻata i tōna hinaʻaro e tāna arataʻiraʻa, e ʻere rā i tā te Atua, tē vai ra te mahara tāna, fāriʻi hoʻi ʻōna te mea tāna e roaʻa mai. Tā Pauro rā hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou, ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, e ʻaita e taui ra. Te mau haʻapiʻiraʻa, tei roto ra tātou i te mea Torinetia 2, mai te reira tātou te Torinetia 1, mea rahi te mau aʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa, e ʻaita te rahi, ʻaita, tē vai ra te tahi pae, ʻaita rātou e fāriʻi i te reira mau aʻoraʻa. Faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra Pauro ia tātou roto i te Torinetia 2. Mau mea atoʻa a te Atua i parau mai, e ʻoia anaʻe ra i roto iāna. E ʻāmene hoʻi i roto iāna, ʻia maitaʻi te Atua ia mātou nei. Nō reira, e teie nei haʻapiʻi te tahi parau e nehenehe ʻō mai te Atua ra. Nō tātou tō teie mahana nei, ʻua hōroʻahia mai te Pāpaʻiraʻa Moʻa, parau nā te Atua, e tini iho atoʻa ra ia te tātararaʻa, te māramaramaraʻa, te ʻiteraʻa, e aha rā teie parau tā te Atua e aʻo mai ra ia tātou i teie mahana. Fāriʻi ānei, ʻua riro ia mea maitaʻi, tei ʻore e fāriʻi ra, e fāriʻi iho ia te mea ʻino. Nō te mea, ʻia ʻite maitaʻi tātou, te Atua te mana hope ia, te Atua tē arataʻi i te mau mea atoʻa, e te mahana, te tahi tō hai, tuahine Adeline, ʻaita paʻi te Atua haʻavī nei ia tātou. ʻAita te Atua faʻahepo ia tātou, mai terā, mai terā, mai terā. E mea tā tātou tuatāpapa i maʻiri aʻenei. Te ture a te Atua, e ture aroha, nō te aroha o te Atua i te taʻata nei, hōroʻa mai ʻōna i tāna ture, ei arataʻiraʻa i haʻu ia fifi. ʻĀreʻa rā tātou te tahi taime, ʻaita paʻi tano maitaʻi tō hinaʻaro, ʻaita paʻi tano maitaʻi tāʻu e maha i manaʻo ra, hinaʻaro atu ra e taui paʻi. E rave paʻi mea tā hinaʻaro. E mea tā e faʻahiti te mea, pēnei e parau terā tuhaʻa. E tē parau nei paʻi tātou i teie mahana, ʻua hau aʻe paʻi te aroha. ʻAita paʻi tātou ra faʻaku ture, tiro aʻe tātou i te aroha. Mea, te tahi mau aniraʻa tā te aroha e ani mai, mea huru, mea huru e te tātou, ʻaita paʻi tātou hiroʻa ra. ʻIa parau mai paʻi te parau ra ke ture, ke ture a te Atua, e ʻeiaha e faʻaturi. E rave tātou terā hōʻē ture, ʻeiaha e faʻaturi. Mea te aroha, tē nā ʻō mai ra te aroha mai terā. ʻIa tū tā vai ra vahine, faʻatupu te hinaʻaro, faʻaturi ʻoe. E aha paʻi te vāhi hau aʻe i te aroha, faʻaʻite mai te aroha iā ʻoe, terā te faʻanahoraʻa, tei iā ʻoe ïa te fāriʻiraʻa, ʻaore rā te ʻore ia fāriʻi. Mea e hoʻi noa mai hoʻi tātou i te ture, eʻita te ture a te Atua e taui, eʻita tāna parau, tāna pāpaʻiraʻa moʻa e taui noa aʻe, tātou, terā te ʻaveiʻa e hōroʻahia mai nā tātou te taʻata nei. Nā tātou e faʻatano i te ʻaveiʻa a te Atua, ʻeiaha rā i tōʻu manaʻo, e pātore ïa, tei niʻa ïa i te ʻāʻau te vairaʻa. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. Hoa here mā, tē taʻa ra iā tātou te hōʻē tāviniraʻa e tūraʻihia e te aroha, ʻaore rā e te here. Tē ʻite ra tātou, tē haʻapāpū mai ra ʻo Pauro i te mau fifi tāna i fārerei, e tā tātou e fārerei nei, e au iā tātou ʻia haʻapāpū e, ʻo te Atua tē tāmahanahana mai iā tātou. E ʻoia atoʻa, e au tātou ʻia tiʻaturi i te Atua. ʻEiaha rā e tiʻaturi i tō tātou ʻaravihi, ʻaore rā i tō tātou nei, i tō tātou pūai, e pātara, ʻaore rā i tā tātou nei faʻanahoraʻa. E au tātou ʻia tūruʻi i niʻa i te Atua i roto i teie mau fifi tā tātou e fārerei nei. E te parau ra i roto i te tāviniraʻa, te hōhoʻa tāviniraʻa e hōroʻahia mai ra Pauro, e ʻoia hoʻi, e au te parau mau ʻia ʻitehia i roto, e te rōtahiraʻa i roto i te tāviniraʻa. Terā rā, hōʻē teie ʻepisetole tāna i pāpaʻi i tō Torinetia. ʻUa hōroʻa mai ʻōna i te tahi atoʻa mau parau faʻaitoito i roto i tāna mau ʻepisetole. Te parau ʻoia hoʻi nō te tātauro, e te parau hoʻi nō te hōʻē aʻe i te Mesia, e ʻoia atoʻa te parau nō te mau taoʻa hōroʻa, e te parau mai te reperehora te hōhoʻa o te here, e te mana o te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia. E te mea ʻo nō te mea te hōʻē terā ïa, te hōʻē tāviniraʻa o te tūraʻihia e te aroha. Haere mai tātou i mua, tē taʻa ra iā tātou terā huru hōhoʻa tāviniraʻa, ʻeiaha nā niʻa i tō tātou ʻaravihi. ʻAita e haere, e ʻere roa atu ïa te reira tei haʻapiʻihia mai, ʻeiaha paʻi tō tātou ʻaravihi. I niʻa rā i te ʻāʻau haʻehaʻa, te ʻāʻau faʻaʻoromaʻi, tei hōroʻahia mai. Haere ā tātou i mua, Torinetia 2, pene 2, mai te ʻīrava 5 e tae atu i te 11, mea roa i te taiʻoraʻa, e ʻīrava 14 tae atu i te 17. Torinetia 2, pene 2, ʻīrava 5 tae atu i te 11, e te 14 e tae atu i te 17. Te uiraʻa, te taeaʻe Sam, e aha tā te tāviniraʻa nā roto i te aroha e hinaʻaro ra e faʻahotu? E hinaʻaro e faʻahotu mai. E aha tē au iā tātou ʻia haʻaparare, e haʻati ai iā tātou nā roto i tō tātou oraraʻa? ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou. Nā ʻoe, ʻo Sam, te reira faʻanaho mai, e aha mau. I roto i te, mea huru roa te mau ʻīrava e hōroʻahia mai. Mea rahi ra te mau manaʻo e vai ra i roto. Tē nā ʻō ra, e rave mai vau terā i roto i te ʻīrava 7. E teie nei, e faʻaʻore atu ʻoutou i tāna hara, e haʻamahanahana atu e tiʻa ai, i te horomiʻi-noa-hia taua taʻata ra i te ʻoto rahi. I roto i te mau haʻaitoitoraʻa, maori ā te parau ra, tē vai ra i te parau, ʻia topa noa atu te hōʻē taeaʻe. I roto i te oraraʻa te taʻata nei, e tae mai te fifi, e tae mai te peʻapeʻa i roto i te oraraʻa, e hiʻa te tahi pae. Te tahi taime paha, mea nāfea te ārairaʻa, te ʻaʻauraʻa i te parau nō te hōʻē mero, ʻia hiʻa ʻoia. Tē vai ra te tahi pae, mea tiʻavaru-roa-hia, haʻapae-roa-hia ʻoia. E mai te mea ra, ʻaita ʻōna, ʻaita tāna e rāveʻa faʻahou. Mai tā Paulo rā hinaʻaro ra e faʻaʻite mai iā tātou. Nā reira, e teie nei, teie taʻu parau iā ʻoutou, ʻia faʻaʻite pāpū atu iā ʻoutou, e roa vau, ʻīrava 7. E teie nei, e faʻaʻore atu ʻoutou i tāna hara, e haʻamahanahana atu e tiʻa ai, i te horomiʻi-noa-hia taua taʻata ra e ʻoto rahi. E hape nō te mea, ʻia hiʻa ana te hōʻē mero. E au ʻoia i haʻapae-roa-hia, ʻia tiʻavaru-roa-hia. Tē vai ra te parau nō te here, i te tumu parau, te tāviniraʻa mā te here, te aroha. Tē vai ra, ʻia rave faʻahou ïa te rāveʻa atoʻa nō te faʻaitoito terā taeaʻe, ʻia hoʻi mai. Te auraʻa ra, ʻia nehenehe, te hape tā te Paulo e faʻaʻite ra. Te taime e hape ai te taʻata, e ʻore ïa peʻe te hinaʻaro o te Atua. Mai ʻia topa noa atu ra te hōʻē taeaʻe, hōʻē mero, i roto i te fifi. Te aroha o te Atua, tē faʻatae mai ra, ʻia nehenehe ʻōna, ʻia ravehia te faʻanahoraʻa nō te faʻaitoito iāna ʻia hoʻi mai. Te faʻaotiraʻa ra, e ʻere ïa tā tātou faʻaotiraʻa, tei iāna ïa, tei taua taʻata ra ïa te faʻaotiraʻa, e hoʻi mai ānei ʻōna, e fāriʻi ānei ʻōna te faʻaʻoreraʻa hara a te Atua, ʻia tātarahapa ʻōna. Te reira te vāhi atoʻa tā tātou i roto i te mau ʻīrava parau tā tātou e taiʻo nei, tē hōroʻa atoʻa ra te taime nō te hōʻē mero ʻia topa ana, ʻia nehenehe ʻōna i hoʻi faʻahou mai. Terā, nāʻu e faʻaoti tōna faʻahoʻiraʻa mai. Nāna ïa te parau hopeʻa nā taua mero i paruparu ra. ʻIa nehenehe ʻōna i hoʻi faʻahou mai. Nō te mea, ʻia ʻite mai tātou, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, tē vai ra te mau fifi rahi roa tupu i roto i te ʻĒtārētia i Torinetia i terā tau. E mau fifi teimaha roa, tātou i te anotau nei, te hiʻo ʻē atoʻa ra tātou te reira mau fifi i tae mai. E riro paha te mea hinaʻaro tātou e haʻapae roa. I roto rā i te ʻepinepipi, tē faʻaitoito faʻahou mai nei ā Paulo, ʻia nehenehe ʻia hōroʻahia te hōʻē taime, ʻia nehenehe taua mero ra ʻia hoʻi faʻahou mai. E te haere atoʻa taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 17, mai te 14, 17. 14. E, i roto i te ʻīrava 14, nā reira, ʻia haʻamaitaʻihia rā te Atua ʻo tē faʻaʻoaʻoa mai iā mātou i te Metia, ʻaore e faʻaea, ʻo tē faʻaʻite haere hoʻi i te hauʻa i te ʻite iāna, iā mātou nei, e ʻaore i vāhi toe. Nō reira, tē hōroʻa noa mai nei ā ʻo Paulo te mau faʻanahoraʻa ʻia nehenehe, te tātarahapa ra ʻia nehenehe e faʻahoʻihia mai. Te ʻīrava 15. ʻUa riro hoʻi mātou i te Atua e hauʻa noʻanoʻa nō te Metia. Nō te Metia. I te feiā i faʻaorahia, i te feiā e pohe. Nō reira, terā mero e paruparu ʻōna, ʻia faʻataehia te parau faʻaitoitoraʻa, ʻia fāriʻi nei terā taʻata, ʻua fānaʻo ïa ʻōna i te maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai, tē hōroʻa noa mai nei ā te Atua i te mau faʻaitoitoraʻa, ʻia nehenehe ʻoia i hoʻi mai. Terā, mai te parau ra, te taʻata ra, te fāriʻiraʻa e hoʻi mai, e fāriʻi ānei ʻōna te tātarahapa, ʻia hoʻi, ʻia faʻanaho tōna ʻāveiʻa i te parau nā te Atua, ʻaore rā, e tāmau noa ïa ʻōna i te roa i tōna hinaʻaro. Nā, e nō reira, i roto i terā pae hopeʻa, nā reira, i te feiā i faʻaorahia, i te feiā e pohe. Te feiā e fāriʻi ra, te taʻata e fāriʻi e hoʻi mai te Atua ra, e hoʻi mai ïa, te ʻore e fāriʻi ra, e pohe ïa. Mea pāpū mai te parau a Paulo ʻōna ïa. E te ʻīrava 16, nā ʻō ra, i te tahi pae ra, e hauʻa pohe ïa, iā mātou, e tae noa atu i te pohe ra. ʻĀreʻa i te tahi pae, e hauʻa ora ïa, e hauʻa ora iā mātou, e tae noa atu i te ora. E ʻo vai hoʻi te au i teie nei parau. Nō reira, e tā tātou i ʻite mai, mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, mea ʻetaʻeta te parau a Paulo. ʻAita, mai te mea ra, ʻaita e ʻape ra, e mea rahi te taʻata e pēpē. Roto paʻi terā mau rata terā, ʻEpitētore mātāmua i te Torinetia 1, mea rahi mau taʻata e pēpē, e mea rahi te mau fifi teimaha roa tei ʻitehia. ʻAita rā ʻo Paulo i huna te parau tā te Atua i hōroʻa mai, e arataʻiraʻa, e ʻāveiʻa nō te tīnai ai te mau fifi atoʻa. E, nō reira, ʻia haere mai tāua i te ʻīrava 17, te poto raturatu tāua taime, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e ʻere hoʻi mātou mai te hōʻē pae, e ʻānoʻi i te parau a te Atua. Te parau nei rā mātou i te parau a te Metia, nō ʻō mai te Atua ra, mā te haʻavare ʻore, i mua hoʻi i te aro o te Atua. O te Atua. Nō reira, e tuahine Adri, ʻaore tātou, e ʻere mea ʻōhie te tiʻaʻauraʻa i te ʻĒtārētia. Nō tā, ʻo fai puru, nō tātou i teie mahana. E ʻere mea ʻōhie, e noaʻa ānei iā tātou te pūai, te pāpū o te manaʻo mai iā Pauro, ʻia tupu te fifi, e faʻaʻite hoʻi Pauro, e fifi terā, e te tano terā, e, nō te mea te reira faʻanahoraʻa, nō te pohe ïa. ʻAe, te parau te hauʻa nō te pohe, te hauʻa noʻanoʻa, nō te Metia ïa, e te ʻore fāriʻi, e hauʻa pohe ïa. Mea ʻetaʻeta terā parau. E, te ʻite tō nei tātou. ʻAe, mea teimaha. Mea teimaha. E, nō reira, e faʻaoti paʻi tō manaʻo i te ʻīrava nei. Nā ʻō ra, ʻīrava 17. E ʻere hoʻi mātou mai te hōʻē pae, e ʻānoʻi i te parau a te Atua. ʻAita paʻi pātipiri. E, nō mea, mea roa ia mea ra, i mea roa ia mea, on joue pas sur les sentiments. E neʻi paʻi te manaʻo, ai, ia mea, mea roa roa. Nā te parau nā te Atua e faito te faito. ʻUa tiʻa ānei te parau nā te Atua, e hauʻa noʻanoʻa ïa te roaʻa mai. ʻAita e tiʻa nei te parau a te Atua ra, e pohe ïa tō muri mai. Pohe ïa. Nō reira, mea pāpū tō terā parau tā Pauro, e ʻere hoʻi mātou i te pae, mai ʻānoʻi i te parau a te Atua. E aha te parau a te Atua i ʻānoʻihia i te fāpura. Fāpura, e nā ka taʻata ïa te reira. Te parau nā te Atua, e vai ʻōna i tōna faito, e ʻita e taui. Nō reira, parau noa atoʻa tātou e ʻaita e ture, mea te aroha rā te Atua, e nīʻa, ʻaita paʻi tātou e ture, tirā ïa rā te aroha. Mea ʻetaʻeta atu ā te aroha, faʻaʻite mai tātou, terā te faito e au i peʻehia. ʻAe, tātou. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa. ʻIa au i tā tātou tumu parau te hōʻē tāviniraʻa tūraʻihia e te here, e te hōroʻahia mai nei te mau rāveʻa atoʻa e Pauro, ʻoia hoʻi te faʻariroraʻa ia o te Atua tē tāmahanahana mai tātou i tō tātou nei mau ʻati, nō te mea nei mea mānina te tāviniraʻa, e au tātou ʻia tiʻaturi, ʻia fāriu hoʻi nei te Atua, ʻeiaha rā tātou e tiʻaturi i tō tātou nei pūai, e ʻia rave tātou mā te ʻāʻau parau mau, e te rōtahi i te parau a te Atua, e te parau atoʻa ʻia ō mai te parau nō te faʻaoreraʻa hara, e te faʻahoʻi faʻahou raʻa mai i niʻa i te mea i pūai te Atua. E mā te pipi i taua monoʻi ra, hoa here mā. Mai te pāpaʻi e terā monoʻi e mea hauʻa rii te toha e tātou e ʻanaʻanatae pipi. E au hoʻi e tātou, hinaʻaro hoʻi tātou i terā monoʻi hauʻa noʻanoʻa. E teie te uiraʻa e tātou e te mau hoa here mā. E aha te huru terā monoʻi tāʻu e hauʻa nei, e tuʻuhia nei ia? Tē hauʻa mai rā nei tōʻu nei mau taeaʻe, mau tuahine i terā hauʻa noʻanoʻa, ʻoia hoʻi terā monoʻi o te Metia, ʻaore rā terā monoʻi o te pohe? Hauʻa, e nei te hauʻa noʻanoʻa, e nei te hauʻa o te ora, hauʻa pohe rā. Te reira rā tiʻa tātou tātaʻitahi te pāhonoraʻa. Amen. E aha te monoʻi tāʻu e pipi nei, e aha taua noʻanoʻa rā tāʻu e pipi nei? Te noʻanoʻa nei o te Metia, ʻoia hoʻi monoʻi pipi o te Metia, ʻaore rā te monoʻi pipi o tōʻu nei vau, ʻoia hoʻi tōʻu nei teʻoteʻo. Tiʻa tātou te māʻitiraʻa. Hoa here mā, māuruuru maitaʻi te ʻāpeʻeraʻa mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te tumu parau teie nei hepetoma, te hōʻē tāviniraʻa tūraʻihia e te here. E tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu i roto i te Torinetia 2, pene 2 ʻīrava maha. I pāpaʻi hoʻi au i te parau ia ʻoutou mā te pohe rahi e te māuiui rahi ʻāʻau. E mā te roimata rahi hoʻi, e ʻere rā e faʻaʻoto atu ia ʻoutou, e ʻite rā ʻoutou i te rahi o tōʻu nei aroha ia ʻoutou na. Teie nei, teie nei ʻīrava hopeʻa tātou e taʻa ʻē ai, māuruuru maitaʻi te ʻāpeʻeraʻa mai, e nā tō tātou taeaʻe Anselme e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Ia, pure tātou i te Atua. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe, te rave te hāmani maitaʻi i tō mau tāvini tahito ra, ia Pauro, mau ʻāpōsetolo, tā ʻoe faʻaroʻo i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻo tā rātou i haʻapaʻo, tā rātou i arataʻi, e vai ïa nō tā rātou tiʻaʻau ra. Mau parau teie i hōroʻahia mai haʻapiʻiraʻa nō mātou atoʻa i teie mahana nei. Tauturu mai mātou i te Atua, ʻia riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia ʻore ʻia ʻānoʻihia i te fāpura a te taʻata. ʻIa nehenehe rā tā ʻoe parau mau ʻia faʻataehia i niʻa i tōna faito. ʻIa au tā te Vārua Maitaʻi i fafau mai i tō mau tāvini tahito, e ʻo taua parau nei ā ʻo tē vai ïa e tae roa mai i teie mahana nei. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai nei te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa tauturu atoʻa hia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite hohonu atu ā i tō ʻoe hinaʻaro, i te mau parau mai roto mai i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira te Atua, nā ʻoe e tauturu ia mātou tātaʻitahi, e ʻia riro ā te Vārua Maitaʻi ei arataʻi hape ʻore nō mātou, e tae noa atu i tō Iesu hoʻiraʻa mai. Tā mātou ia pure tāparu i te Atua, i roto i te iʻoa o Iesu tā mātou Faʻaora. ʻĀmene.